Бицун буго Бухариясги Муслимасги Абу Зарридасан, абун бугила: «Я Расулаллагьи, я Бичасул аварагила, أي الأعمال أفضل, гӀамалазул бищун хирияб кинабила?» Аварагас абулеб буго: «الإيمان بالله والجهاد في سبيله», Аллагьасда унгонгояб хӀалалъ иман лъеги, Аллагьасул нухда жигьад гьабиги. Гьелдаса хадуб бищун хирияб кинабилан абунани, цинги гьелдаса хадуб хирияб бугила бищун хириял гӀадинал лагъзал тархъан гьаризе. Цинги гьелдаса хадуб щиб абун гьикъараб мехалъ, аварагас абулеб буго: «تعين صانعا أو تصنع لأخرق», дуцайила жо бажарулелъун кверзул махщелъул буго гьаб бакӀалда бицунеб аварагас. Кверзул махщел буго жакъа цӀакъ надирлъун, жагъаллъун. Жакъа цере рукӀарал гӀолохъабазда рокъоб бекараб нуцӀаралъул кверкъел къачӀазе лъалеб букӀараб батани, жакъа гьеб жо гьабизе лъаларо гӀолохъабазда. Жакъа отвёртка кодобосун, гъецӀ кодобосун цо жо гьабизе лъаларо бачӀунесеб гӀелалда. Цинги кверзулъ бугеб махщел буго кутакаб жо. ГӀарабаз абула: «صنعة في اليد أمان من الفقر». Хъатине бугеб махщелила мискинлъиялдасан божилъи бугила, цӀуна къай бугила. Цинги лъайги букӀа дур, гьелда тӀаде хъатине кверзулъ цо махщелги бугунани дур, дуда гьабизе лъалеб жо, мун вакъун хутӀуларо, чияс, гӀадамасда цеве квер бегьун, квер витӀун, гьарун мун цеве вахъун чӀезе кколаро. Жакъа гьеб махщел, гӀемераб махщел буго. Дуда гьеб махщелалъунила дуца, аварагас абун буго: «أو تصنع لأخرق», кверзулъ бажари гьечӀев чиясе цо дурго квералъ дуда лъалеб жо гьаби. Гьеб жо бугила лагъзалги, лагъзал тархъиналдасаги, гъазават гьабиялдасаги, Аллагьасда унгонго хӀалда иман лъиялдасаги хадуб бищун хирияб жо илан буго аварагас. Гьеб ремеслойила абула. Жакъа гьеб жо буго лъугӀун ине гьаб бакӀалда жаниб, вачӀиниги вачӀун дова къватӀисан, цинги таджикав ватананиги, узбекав ватананиги, гьес унеб буго нужеда кодоб хутӀизе рес бугеб шагьи кепекги. ГӀодо къулун, тӀад рабочий форма ретӀун, хӀалтӀизе къватӀив вахъун, квералъ хӀалалаб унго-унгояб магӀишат гьабизе чӀухӀун буго жакъасеб гӀел. Цинги амма цо чиясухъан налъи босизе, гьев чиясда цебе инжилъизе, гьеб жолъ чӀухӀуларо. Гьеб жо буго цӀакъ рекъечӀеб пиша. Гьеб аварагасул суннат буго, кверзул махщелалда хадув гӀолохъанчи лъугьин. Гьединго цинги нужеда лъала, Аллагьас абун буго Давуд аварагасул рехсолеб бакӀалда: «وعلمناه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعلمناه صنعة لبوس لكم», жинцайила гьесда малъанила нужее ретӀел гьабизе. Давуд авараг вукӀун вуго ретӀел бухъизе лъалев, портной. ЛъикӀаб нужеда, къуддиса сирругьу, бицун нижеда лъараб жо буго, МухӀаммад ГӀариф Афандиясила, къуддиса сирругьу, гъос нужеда лъалеб букӀун батичӀони, жакъалдаса нахъе лъай, гьев вукӀана кутакав бергьарав портной, бергьарав ретӀел бухъизе махщел бугев чи вукӀана гьев. МухӀаммад ГӀарифасила, къуддиса сирругьу, бухъараб бакӀ чӀалхунаро, валлагь. Хьитал гьаризе лъалаан гьезда. Гьес малъун кӀудиясдаги, бакьлъухъ кӀудиясдаги, къуддиса сирругьу, лъалаан гьел гьаризе. Гьеб жо лъикӀаб жо бугулеб, жакъа лъикӀабун махщалида ретӀел бухъизе лъалев чиясда хадуб моцӀалаз ирга букӀуна, гьесухъе хъван гурони щоларо. Гьеб щай нилъеда лъазе кколареб, бегьулареб? Районалдаги рукӀун, гьанир эхеги рачӀун, щвелеб лъалареб, щвелареб лъалареб жолда хадур рортахъичӀого, росулъ рукӀун, щай нилъеда лъалареб магӀишат гьабизе? Цинги гьединго нужеда лъай, Аллагьас рехсон руго киналниги аварагзаби, нужеда лъай, Давуд аварагасда цинги цоги Аллагьас малъараб пиша букӀана къолдинал гьари. Гьединго цинги хусил абула, хьухьун гьабулеб тӀагӀел, гьеб гьабизеги лъалаанила гьев аварагасда Аллагьас малъун. Цинги гьединго Аллагьас гьев веццун вуго, гьев гьесила жиндир квералъ гьабураб жо гуронани кваналарев чи вукӀанила гьев авараг. Гьединго нужеда лъала, Адам авараг витӀарухъан вукӀана, НухӀ авараг вукӀана гамихъан, Лукъман вукӀана къукъарухъан, ТӀалут вукӀана цӀоко дабагъ гьабулев, гьабизе махщел бугев. Цинги кинаб бугонаниги инсанас жиндир яхӀ-намус цӀунулеб махщел, гьеб жо буго цӀакъ лъикӀаб жо.